ओ मेरा ढोला नी आया ढोला, ओ मेरा ढोला नी आया ढोला। कई यार ड्राइवर साहब, थे तो गाना गई रा, टेंशन ही कोनी थान। कणी बात री टेंशन लऊं मु? लोकां तीरथ थे ज लई जागो बस सलाड़ी ने। अरे मारती लई जावा, सेठ बा री मेहरबानी है तो। हाँ सही बात है। ने सेठ बा ती बड़ी ने भगवान री मेहरबानी के थे लोकां तीरथ लई जाई रा। हाँ यार, जहाँ तक भगवान रो बुलावो नी आवे ने, वहां तक तीरथ नी जावा यार। पर थाए है नी ड्राइवर साहब, पेला जनम में हऊ काम कर्या वेगा तो थाना भगवान बार बार तीरथ बुलाई रहा है, नी तो असुक नसीब वारू कोई कोनी। हाँ यार, या भी सही बात है। तो और जणा आई रहा नी, आखी बस भरागत क्या है और? अरे, और कई है नी, आगे ती बेगा थोड़ा, न्या ती बेगा, 15 जणा फेर और आगे ती बेगा। सेठ बा क्या नी है, वी नगे नी आई रहा। सेठ बा वहां है, वणा मनक ने बेवाड़ेगा वहां ती। तो और कौन कौन है आवा वारा? आवा वारा थे यार, पर अबार तक आया कोनी। उन क्या रही गया? ए लोका री आदत घणी गेलसोदी रेवे यार। घर में ती लिकर्या कोनी टेम पे नगे, एक आपड़े चक्कर में न्या बस रुकी तकी है। नीठ में आई गया। सामान क्या मेलागा यो? हाँ यार, लोका री आदत गेलसोदी है, न सामान डिक्की में मेला जागा यो। आओ, आओ, बैठो। सामान नी लाया थे कई थाने बैग एक? अरे, सामान री का जरूरत कोनी मारता। हाँ, वो तो मन थानो हुलियो देखी नगे पड़ी, थान सामान री का जरूरत ही कोनी। अरे यार, ड्राइवर साहब थे वहाँ मजाक उड़ाई रहा यार। अरे नी नी यार, मजाक नी उड़ावा यार मैं। अबे नी उड़ाऊंगा, ठीक? अरे मैं तो मजाक करा यार। का रे नाथ्या, तू भी तीरथ आई रो कई? हाँ यो काकसा, आई रो। पर का रे, तू ने वो मांगियो तो कही रहा था के तल हे मानतो न मैं नी आवा तीरथ ने, थे जाओ ने। थाने तल काटी गया कई हगरा, जो थे आवा लाग गया, तीरथ जाई रहा? अरे तल तो कटी गया था न, फिर सेठ बा मान्या कोनी यार, के थाने सालनू पड़े, सालनू पड़े, न काकसा भी जाई रहा वीन। वणा पे नगे कूण राखेगा ने? अणती फेर मैं कीधु, "क्वा अबे अतरा नोरा कूण करे?" अणती मैं कीधु, "क्वा सालो।" फिर वंदन थे गया, वंदन हांजे ज मैं सीट बुकिंग करे ली थी। हाँ, सही बात है रे, अतरा नोरा कूण करे? ने फिर पया कम लागी रहा ने हऊ। अपने गाम रा सेठ बा है तो अच्छू रहेगा। हाँ यार, अणती मु आयो के सेठ बा गाम रा है, थोड़ी नगे हऊ राखेगा, सा पानी हऊ करेगा। आओ, आओ, सामान लाया थे? यार ड्राइवर साहब, कशी बात करो यार थे? तीरथ जाई रो मु न सामान नी लाऊंगा कई? सिंतरा सिंतरी, कई वहां नागो पुगो वईन फरूंगा कई रे यार? अरे मु तो पूछी रो तो। कई पूछी रो तो यार? का रे मांगिया, तू भी तीरथ आई रो कई? हाँ यो काकसा, आई रो। पर का रे, तू तो कहियो तो मैं तल एन तल काटना आई गया ने, अबार नी काटेगा, फिर खरी जागा ने, फिर कैतर मन बदली गयो थारू? अरे, फिर मारू मन बदल्यू ने, सेठ बा नरा नोरा कर रहा था यार, के सालो, सालो, मैं कीधु यार, तल तो कदी भी वाई लांगा, पर तीरथ कदी नी जावागा फेर। ने कम पयाम लई जाई रा, फिर आपणे गाम रा सेठ बा है, थोड़ी नगे हऊ राखेगा। अणती मु कीधु क्वा, थे गया मनी तो हांजे में ही सीट बुकिंग करे ली थी। पर का ना, तू भी जाई रो कई? अरे, मुई जाई रो। मैं यो सोचू के तल तो जिंदगी भर वाणा से, ने फिर तीरथ कदी नी जावागा, ने सेठ बा आपणे गाम रा थोड़ी नगे हऊ राखेगा। हाँ, सही बात है रे। हऊ जो थे दोई आई गया, तो मारे थोड़ी जेलो वई जा काम में। उई रे, उई रे, उई रे। नागू काकसा भी आई रा, माने हत्ते तीरथ। हाँ, आई रा रे, आई रा। आओ, आओ डॉक्टर साहब, थे कई ज्यादा सामान नी लाया यार? हाँ, हाँ, आपणे सिंतरा सिंतरी ना बैग वैग नी जरूरत नी पड़े। ने मैं गोरिया बैग लीधो है, तो वणा मांगूर बैग में भरी दो है थोड़ो सो। छोटो थो तो। नी तो आपणे कई बैग नी जरूरत थोड़ी पड़े कई। ओहो हो, डॉक्टर साहब भी आई रहा है। हऊ रहेगा, क्या बस में बीमार ईमार वई गया, डॉक्टर साहब गोरिया इंजेक्शन दई देगा। हाँ यार, मैं कीधु के काकसा जाई रा तो मुई सालू यार, कदी बीमार ईमार वई गया वाटे तो गोरिया इंजेक्शन देवा में हऊ रहेगा। हाँ सेठ बा, हाँ लिकर्या कोनी हाल में। वा चलो बस लिकर्या जा रहा, हाँ बस, हाँ। हो हो हो, नारियल वधार देगा टायर अटे। हो हो हो। अरे कई सेठ बा रो फोन आई गयो न साला, वहां मना खोटी वई रहा। हाँ तो सालो नी, मेलो बैग। आखिर में तीरथ री बस में सड़ीस गया। जय जय माता दी। माता दी। ओ जय माता दी। जय माता दी।